Chinkachiway. Kaykuman shamupay. Ima milagruta shamupanki yari. Kaykuman yaykumupay. Kaykuman shamupay. Kunanka Otavalomanta barrio La Joyapi kanchik. Kaypimi kan tía Rosa Traves. Paymi ñukanchikman yachachikrin imasha zambuta mishkiwan yanunata. Imanalla tía Rosita, ninanta kushikushka kani kaypi ñukata kimichishkamanta. Kunanka kaykutami chayra yanunkapak shina zambuta shinakrikuni tía. Antes karin kaykunata ayudaway, kipayashkama kani almuerzotapash. Kaykutaka pikaytarami pikashpashun. Tajakuta rashun shinashpa ña kutin ña kay karakutaka kutin anchuchina. Chaymanta ña pikashpa kallaripash. Ya. Primero muyukuta anchuchishpa shina, kutin karakuta anchuchinkapak. Ya. Kaykuta ayudaway. Ayudaway. Pulpi muyutalla anchuchina. Pulpi muyukuta anchuchishpa kutin ña kutin lluchuy kallarin. Kay chawpikutarami shina tajachina, shinashpa ña kutin chawpikuta anchuchishpa ña kutin. Pikashpaka ña kutin ña tajachishpa, tajachishpaka ña mankakuman churankapak ña. Hansikutalla pikana, rakuka uchaka na yanunchu. Hansikuta pikashka ñapashmi apiyan. Chaykamanka ñukaka kayta pikakushalla. Pikakupay pustismanta, kayta ayudaway ña kutin. Ña kutin tullpakuta hapichikripani. Ña kayta pikayta tukuchirkanchik. Chaymanta imatata primeroka mankapika churana? Zambukuta churana, timpukunkakaman ña kutin habaskukunata llushtina, ña kutin chukllukunata ña kutin ishkuna. Kay mikunapika tíaka imatallata churakrinki? Kay mikunakupika churakrinimi habaskuta, shina wakin chukllukuta shina chapuchishpa yanurinllami shina zambu llullukutaka. Shinallata matikupipash chashnallata churanchik. Chay imakupipash chay imashtimi habaskutaka churarinllami, habasku chukllukuka churarinllami mishkipi. Abuelitakunaka shina churashpa primeromi chukllukutaka mikuk karkanchik ña, mishkikupi ña chay zambukupi churashkataka ña chukllukutaka ña primero mikun karianchik ña, chashna churashkata, imakupi shina churashka alli kanllami, kutin kachikupi, kutin purutupi ima chaypika chapurinllami. Tía, mankapi pita kashna yanunataka yachachirka? Ñuka abuelitakunaman shina yanushpaka karian. Chaymi ñukapish shina rikushpaka, ñukapish yachakunika shina yanunataka. Chaymanta ashtawanka imatapish churankirachu ashtawan alli mishki llukshichun? Mishkikutallami churanchik shina matikupi. Kutin kay llullukupipash shinallata churanchik. Narachu granokunata churanalla? Nara, nara apiyanka, apiyashpamari alli, chayka ña kutin churarinllami ña kutin granokunataka. Chayka ña churanallami kapani ña. Kunanka ñachu mishkita churanalla kapanchik? Nara, ashalakuta timpuchunra granokuna yanushpa. Ya. Granokuna ña yanukpika ña kutin mishkikuta churanalla ña. Chaytachu ña ultimota churana, o ashtawan churana? Chaytami ña ultimota churana ña, mishkikuta churashpaka ña. Ashakuta timpuchishpaka ña kutin ña llukchishpaka ña wawakunawan mikunkapa tiyarinchikka ña. Shinaka ashakuta shuyashun. Ashakuta shuyapay, maski mikushpa ripanki. Ya. Pagui tía. Maski mallishpa ashalaku ya. Kunanka ña mishkikuta churakripanilla ña uchalla maski. Ña churanalla kakpika shinaka churashun. Ña churakripani ña, mishkikuta churashpa ña kutin uchalla atinkapa. Maski. Kaykuta. Mallishpa ripay ima. Allichu kapan imacharipish, pero shinakutami ñukanchikka mikupanchik. Mishki mishki mari llukshipashka tía, Diosolpagui. Kaykutallapish mikushpa tikrakrinchik, pagui tíalla. Chaykullatapish mikushpa tikranakupaychik. Wakin chashna purishka horaka yarkay yarkay mari puririn. Shinarin, shinaka tía. Kashna mikunakunatami ñukanchikpa punta mamakunaka yanun karka. Kaymi karka ñukanchikpa mikunakuna.